جیڑھی کرے گھیو، نہ کرے ماء نہ پیو۔ اے کیوں آدھن؟ کیونکہ ایں دنیا اچ ماء پیو کنے زیادہ تہاݙے نال محبت کوئی نہیں کر سڳدا۔ ہیں وجہ کنے جݙاں محبت دی ڳالھ آوے تاں ماء پیو دا پہلے ذکر تھیندے۔ پہلے ماء تے ولا پیو۔ اڄ میݙے نال کون بیٹھے ہن؟ سردار صاحب۔ تہاکوں میں ملویندا رہنداں، ݙکھیندا رہنداں کہ میݙے جیڑھے سردار ہن نا، جنہیں کوں بس میݙے کل سردار جیڑھے ہن او ہک بندے ہن، او میݙے والد صاحب ہن۔ میݙے واسطے ایہے سردار ہن، ایہے ایم این اے وی ہن، ایم پی اے وی ہن، سارا کجھ ہن۔ تے میں کݙݨ دی تہاݙی ملاقات کرنی تھی، تساں پچھیا ہئی، سردار صاحب کتھے ہن؟ میں کہیا تہاکوں لائیو ملوا ݙیواں۔ اڄ خیر نال 10واں روزہ ہے۔ 10واں سئیں؟ کتواں روزہ ہے؟ ستواں ہے۔ جی ہاں، اڄ ستواں روزہ ہے، جمعے دی ݙیہاڑ ہے۔ نہیں، تے ہک تاں ودھائی بیٹھے ہوے۔ ولا ݙسو کتواں ہے؟ ہک ودھائی بیٹھے ہوے۔ چھیواں روزہ ہے۔ چھیواں۔ جی ہاں، اڄ چھیواں روزہ ہے، جمعہ ہے، خیر نال ماہ رمضان دا پہلا جمعہ ہے۔ تے میں کہیا اڄ سردار صاحب ہوݨی تہاݙے نال ملاقات ضرور کرن۔ اور تساں مونجھے ہاوے میݙے سردار واسطے، میں کہیا اڄ تہاکوں ملوا ݙیواں۔ کیا حال ہے سئیں؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سئیں ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ میکوں ہک ڳالھ ݙسو۔ جی۔ تساں جیلے چھوٹے ہاوے، جی۔ تہاݙے ابا سئیں، جی۔ کیویں ہن؟ بہت چنڳے ہن۔ بہت چنڳے ہن؟ جی۔ جیویں تساں ساݙے نال چنڳے ہوے، او جی۔ ایویں ہن یا ایندے کنے زیادہ ہن؟ ایں کنے زیادہ ہن۔ کیا بات ہے۔ ہر کہیں کوں اپݨا سردار پیارا ہوندے۔ آکھݨ دا مقصد ہے، ڳالھ اے ہے کہ ابا جی کنے پچھدے ہیں، ابا جی تساں کتنی جماعتاں پڑھیاں ہاوے سکول اچ؟ چار۔ چار پڑھیاں ہاوے؟ تے اوں دور دے چار پڑھے ہوئے دی ویلیو تے ہوندی ہوسی؟ ہاں، ویلیو تاں ہئی۔ اڳوں کیوں نہ پڑھیا ہاوے؟ اڳوں ولا دور ٻیا ہا، غریبی ہئی۔ جی ہاں۔ کھیتی باڑی کریندے ہاسے۔ اچھا۔ ݙاند ݙاند بیل بھڄیندے ہاسے۔ جی۔ ایہو شوق ول روکیا پڑھݨ کنوں۔ ٹھیک ہے۔ تہاکوں ݙاندیں دا شوق ہئی؟ جی ہاں۔ وساکھی یا ٻئے ݙوجھے ریس والے؟ وساکھی والے۔ وساکھی والے۔ کھوہ والے۔ کھوہ والے، وساکھی والے۔ ایندے علاوہ کجھ ٻیا شوق ہے ݙاندیں دے علاوہ؟ ݙاندیں دا، منجھیں دا شوق ہا، ڳویں دا، گھوڑی ہئی اساں کنے، ہر جانور، بھیݙاں، ٻکریاں۔ سردار صاحب، اتھے میکوں ہک ڳالھ سمجھ نہیں آئی۔ جی۔ تساں ہاوے غریب، تساں پڑھائی غربت دی وجہ کنے چھوڑی، تہاݙے کنے گھوڑی وی ہے، منجھیں وی ہن، ٻکریاں وی ہن۔ بعد دے جیڑھے چاچے کٹھے ہن۔ اچھا۔ بھرا ہی اٹھ تھی ڳئے۔ اچھا۔ پچھے عروج ہی آ ڳئے، گھوڑے آ ڳئے، ماشاءاللہ۔ بعد اچ آ ڳئے۔ منجھیں آ ڳئیاں، بعد اچ۔ میں سئیں الحمدللہ میݙے ابے سمیت ٹوٹل اٹھ بھرا ہن۔ جی ہاں۔ اور میݙے ݙاݙا سئیں دیاں ترائے شادیاں، ترائے؟ چار؟ ترائے۔ ترائے شادیاں، خیر نال۔ تے میݙے والد صاحب دیاں ݙو ہن۔ ݙو ہن نا؟ ݙو ہن، ترائے ہن؟ ݙو۔ ݙو ہن، ݙو ہن۔ ݙو دا میں کنفرم ہے، تریجھی دا شک ہے تاں میں۔ اچھا۔ ایندے علاوہ تہاݙے دور، ساݙے دور اچ تاں ہݨ ٻال ٹک ٹاک بݨیندے نا۔ جی۔ سارا ݙینہہ موبائل تے لڳے ہوندے نا۔ جی۔ تہاݙے دور وچ ٻال کیا کریندے ہن؟ اے گولیاں کھیݙدے ہن۔ ٹھیک ہے۔ پھتکڑیاں ہن، پہلے کھیݙدے ہن۔ پھتکڑیاں؟ ہاں۔ او کیا ہوندے؟ ٻکریں دے بھیݙیں دے جو ہوون، کھݙی مریندے ہن، سات مریندے ہن۔ اوں ویلے دی ڳالھ ہے۔ اللہ۔ اچھا۔ پھتکڑیاں۔ ٻکری بھیݙ دیاں جو ہوون تاں مینڳݨیاں، پھتکڑیاں آدھن۔ اچھا، مطلب، نہیں، پھتکڑیاں انہاں دے کھیݙدے ہن۔ جی ہاں۔ انہاں دا بݨیا ہے۔ سات کھݙی مریندے ہن۔ اچھا۔ ایویں ہک ہک سٹیندے نال ہے۔ او کھیݙ ہئی۔ اچھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ایندے علاوہ ٻیا؟ ݙاند بھڄیندے ہن؟ ݙاند بھڄیندے ہن۔ گولیاں کھیݙدے ہن؟ گولیاں کھیݙدے ہن۔ پھتکڑیاں کھیݙدے ہن؟ پھتکڑیاں کھیݙدے ہن۔ اے لفظ ہی کجھ ہے۔ ایندے علاوہ کیا کھیݙدے ہن؟ کبڈی کھیݙدے ہن، کشتیاں کریندے ہن، سوہر ساوݨ اچ۔ تساں کیا کریندے ہو؟ تساں اپݨا ݙسو۔ ساکوں تاں پتہ لڳے ساݙے ابا سئیں ہوݨی چھوٹے لا اے کھیݙ کھیݙدے ہن۔ اساں ایہو شوق ہے ساکوں، بس بیلیں دا۔ ݙاندیں دا؟ ݙاندیں دا، بس۔ اچھا، وساکھی ہاٹ۔ ہاں، منجھی سنجھی۔ اچھا۔ جریڑیاں نے دوڑ ݙیندے ہاسے۔ ٹھیک ہے۔ ساݙے میں جیلے ہوش سنبھالے، جی۔ میں اپݨے کنبے اچ ہک شے ٻہوں زیادہ ݙٹھی ہے۔ جی۔ تساں ݙسو کیا ہے؟ جے ہر کہیں اپݨے گھر اچ رکھین، جی۔ اور دٻا کے شوق وی ہے ساریاں کوں۔ جی۔ کیا؟ منجھی۔ نہ سئیں، کبوتر۔ ہاں، کبوتر ہی ہن۔ جی، تساں چھوٹے لا کنا کبوتر کھیݙن؟ اساں کھیݙیا ہے۔ ماشاءاللہ۔ کبوتریں دا کتنی نسلاں ہوندیاں، پتہ ہے؟ انہیں کوئی پتہ نہیں ہے، 10 وی ہوسن۔ اچھا، تہاݙے پسندیدہ کبوتر کیڑھے ہن؟ شوق، جنہیں دا ناں آندے ہوون۔ ہاں، جنہیں دا ناں آندے ہن، جوگی ہن۔ جوگی کبوتر دا ناں ہے؟ جی ہاں، سیاہ ہن۔ سیاہ۔ چمبے۔ چمبے۔ گولے۔ گولے۔ زرد۔ زرد۔ لال۔ لال۔ ٻئے بھورے ہن۔ ٻئے بھورے ہن۔ چٹے ہی ہوسن۔ چٹے بھورے ہکے ہن۔ ہوائی ہوسن، جیڑھے اتے کھڑے رہندن۔ ہوائی کائناں نہ سکدن۔ اچھا۔ ہوائی شہریں چ ہوندن۔ ہوندے تے ہن؟ ہاں، ہوندے ہن، شہریں چ ہوندن، اتے اݙیندن۔ اتھاں کھو کے اݙیندن۔ ٹکڑیاں رکھدن۔ لڑینن کبوتریں کوں۔ اچھا۔ جیڑھے کبوتریں دی ریس لئی پئے ہوندن، پتہ کیویں لڳدے جیتا کیڑھا ہے؟ پتہ لڳدے، ایہو پتہ لڳدے جیلے اݙینن، 100 100 دی، 50 50 ٹکڑی، پتہ لڳ ویندے، پتہ جیلے ڈھٹھا، او نواں وزری داݨا، او ݙے تاں انہاں ہک ٻئے دے کبوتر پکڑݨے ہوندن۔ پکڑݨ۔ ڄال سٹ کے؟ ہاں، ݙوگھا دا ہوندا۔ اچھا۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اے تہاݙے دور دے کھیݙ رہ ڳئے۔ ہاں۔ سو تاں ہک نواں انہاں کوں پتہ لڳ ڳئے۔ اچھا، مطلب نویں کوں پکڑ گھدا۔ ٹھیک ہے۔ اے ݙیکھو سئیں، اوں دور دا، اچھا، جتنا وی گیماں ہن، کھیݙ ہن، ایندے وچ صحت بݨدی ہے۔ سارے ݙینہہ بھڄ دھرک۔ جی ہاں، بھڄ دھرک۔ اڄ کل دی جیڑھی کھیݙ ہے، او تاں موبائل ہے۔ جیڑھا بندہ جتھاں ہے، ٻال ہے، او تاں پئے۔ ٻیٹھے موبائل تے بس، ٻیا کوئی کم۔ کاغذی گھوڑے بݨدے پن۔ نہ صحت ہے، نہ کشا۔ ابا جی، تہاݙی عمر کتنا ہوندی، اندازہ؟ عمر 60 تاں ہوسی، 60 سال۔ 60 سال؟ نہ سئیں، گھٹ ݙسیندے ٻیٹھے وے۔ اے ہݨ تاں کشا نہیں آندا، تساں سچی آلی ݙس ݙیو۔ 60، 65 ہوسی بس، اتے نہیں۔ اچھا، اتے نہیں۔ تہاݙے کنے تاں عمران خان ہی وݙا، ہوندی 70 سال ہے۔ او تاں وݙا ہوسی۔ لیکن لڳدا تہاݙے کنے چھوہر ہے۔ آہو۔ گیند بلے تے کھیݙے، کسرت ہے۔ او گیند بلے کھیݙے، تسیں تے کھیݙے وے، گھوڑا بھڄائے وے۔ او تے اتے ہی لیول ہے جاندا۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ ہک ݙینہہ میں آکھے اڄ گپ شپ لا گھنوں، اڄ میں او نویاں ڳالھیں سکھین تہاݙی وجہ کنے، جیڑھا میں کݙاہیں کنا سݨیا ہا، نہ میکوں پتہ ہا۔ کیا؟ پھتکڑیاں۔ پھتکڑیاں۔ لیکن حالی تک میکوں سمجھ آیا نہیں ہے، پتہ نہیں کیݙے ونڄن، بھیݙے ݙے ونڄن، کیݙے ونڄن۔ بھیݙے۔ سردار صاحب، کوئی میسج ݙیوݨا چاہندے ہو اڄ کل دے نوجوانیں کوں؟ تساں مختلف بزرگاں کوں ملے وے، ہن جیلے دیہات ویندے وے، لوگیں دا حال ݙیہدے وے، اولاد نافرمان ہے، ڳالھ نہیں سݨدے، بزرگ شودے جیڑھے اپݨی جوانی ہے جنہیں عیاشاں کیتن۔ جی۔ ہݨ ٻڈھیپے اچ رلدے ودن، انہاں دا حال کوئی نہیں پچھدا۔ جی۔ تساں نوجوانیں کوں کیا آکھݨا چاہسو کہ او کیا کرن؟ جیڑھے ساݙے نکات پتر بھتریجے ہن، او کیا کرن؟ پڑھن۔ علم بڑی شے ہے، پڑھن۔ جی۔ تے بزرگیں نال کیا کرن؟ بزرگ جو شودے رلدے ودن۔ بس اٹھ کے نماز پڑھن، دعا منگن اللہ کنے۔ نہیں، جیڑھے چھوہر، ساݙے جیہے جیڑھے چھوہر ہن، انہاں کوں کیا میسج ݙیسو کہ اپݨے ماء پیو دا کیا کرن، کیویں خیال رکھن؟ ماء پیو دی خدمت کرن۔ کوئی ابا سپیشل ڳالھ، اے تاں سارے آہدن۔ خیر سئیں، اڄ افطاری ہے اور اساں افطاری گھر اچ کریندے ہیں، ساری ٹیم وی، ساری فیملی وی، سارے کٹھے۔ تے اڄ میݙا کافی ݙینہہ تھی ڳئن، کنا تھی زیادہ وقت ہی نا۔ جی ہاں۔ کٹھے گپ شپ کرنے لڳی، ٻیٹھے کن سے۔ اڄ اساں آکھے تے گپ شپ لا گھنوں تے کیمرے دے سامݨے نوں۔ تہاکوں میں سردار صاحب، کیمرے دے سامݨے سردار صاحب نال گپاں ماروں، حال ونڈوں۔ سردار صاحب وی بور تھے ودن۔ اور سردار صاحب کوں اڄ اساں یاد ݙیوائن کیا؟ پھتکڑیاں۔ پھتکڑیاں۔ سردار صاحب، تساں ہی ݙسو، جیڑھے بزرگ ݙیہدے پئے وے، تساں ݙسو، تساں کݙاں پھتکڑیاں سݨیاں یا پھتکڑیاں کھیݙیاں؟ ست گھوریاں نا، ست گھوریاں ہوندیاں نا۔ ہاں، ست گھوریاں نا پھتکڑیاں تساں کھیݙیاں؟ کانا کھیݙیو تاں، اگر کھیݙیے وے تاں ݙسو۔ خیر، اجازت ݙسو۔ خاص کر ویڈیو بݨاوݨ دا مقصد ہے، ماہ رمضان دے ݙیہاڑے، اڳے پچھے تاں دنیاوی مصروفیات زیادہ ہوندیاں۔ ماہ رمضان اچ ایٹ لیسٹ گھر ٻیٹھے کرو، سردار صاحب کوں 5، 10 منٹ ݙتے کرو، جیڑھے تہاݙے گھر دا سردار ہے، اوندی خدمت کیتی کرو، انہاں دا لتاں گھٹیاں کرو، خدمت کیتی کرو۔ میں تے اپݨے سردار صاحب دی ایویں خدمت کریندا ٹکا کے۔ ہݨ میں سردار صاحب واسطے سپیشل تیل گھن آیا۔ کیڑھا تیل ہے سئیں؟ زیتون دا؟ زیتون دا۔ زیتون دا۔ ہک پیوݨ والا ہے، ݙوجھا لتیں تے لاوݨ والا ہے۔ ولا سردار صاحب زیادہ تر ڈیلی واک کریندا۔ میں کہ لتاں نہ چڑھن۔ واک اتھاں کے تک کر آندے وے؟ کلو، 2 کلومیٹر کر آندے وے؟ 2 کلومیٹر کریندا۔ ڈیلی؟ ڈیلی۔ ڈیلی 2 کلومیٹر واک کریندا۔ اساں گھن سے کریندا۔ سردار صاحب ہݨ کریندا، ݙیکھو ایکٹیو ہی ٻیٹھے ہن۔ 60 سال دا چھوہر ہن۔ کیا پچھدے وے تساں؟ خیر، اپݨے سردار دا خیال رکھیسو، اپݨے سردار کوں ساݙی طرفوں تے میݙے سردار دی طرفوں سلام ݙیسو۔ محبت والا، عزت بھرا، عقیدت بھرا سلام، ادب، احترام سارا کجھ ݙیسو چا ساݙی طرفوں۔ ٹھیک ہے جی، تہاݙی کمال مہربانی۔ تساں ساکوں ٹائم ݙتے۔ اے ݙیکھݨ والے تہاݙا بھلا بھلا پچھدے ہن۔ کمنٹ کریندے ہن، میسج وچ پچھدے ہن کہ سردار صاحب کݙݨ دے کائنی آئے۔ تو تساں کافی ݙینھ کائنی ہے نا ویڈیو تے۔ جی۔ تے ایں وجہ کنیں میں کہ ݙکھا گھناں۔ ویڈیو کوں شیئر لازمی کرائے۔ شیئر کرو نہ کرو، ہک کم کرائے، ایہا ویڈیو اپݨے سردار کوں لازمی ݙکھاؤ، اماں کوں یا ابے کوں، انہاں کوں اپݨا بچپن یاد آوے تے او ݙکھائے۔ ویڈیو ݙیکھ کے کھل کھل کے نہ ٻݙے پئے ہوسن۔ بس اے۔